Nøttøng shaqré shaqtvng rì nvng pè mè nvm vchvng rì svng dèyaq gø Gvray mòngkà kèní dvshat mvyǿe. Dvtan kàru 3 tut 14 kèní 22 vdóng taq vrū yà ngà we Laodicea shvngø̀mré mvshǿl íe. Mòngkà yayv́ngø Kàngpè Yesu Kristu shø̀nshì we bø̀ng íe. Amen pè wa pè, kv́m daq nø dìng we shvkse í pè, vpv́nshaq dv́ngte shvngbe angké dvbóng pè Gvray ǿngàe wae. Amen pè wa kà nø kø̀mgøm shvbø̀n daqò pè svng wa we íe. Kàngpè Yesuí Laodicea shvngø̀mré svng dvsha tnò we, shvngøt dvzi tnò we kà nø kat gø mènà katshì, gwit gø mègwit, nǿngnǿng wa, bøbø lø̀mcè èíe a lòe. Wervt Kàngpè Yesu ang nònggøp kèní pvyàlv́m íe, duqlv́m íe wa kàí shvngø tnò we íe. Yakà svng dèda mò dvgvm shvngø̀mré rvcv́ngcè wa kèní kv́mnøt tvrà taq Kàngpè mèpvng cv̀n we taq tǿngtǿng wa, tøptøp wa wáshìlv́m, vhiq vhám mø̀í dø Kàngpè Yesu mèpvng døngman dø vl nø cv́n dvzaqshì rà we íe. Laodicea shvngø̀mré taq vl we vsvng rì nø ngàí pø̀gvzà lún bǿngà, mvgàm lóngà, dvgá rà we pà gø màvl wa nø nøt dvtéshì, dvshv́ngshì we vl bǿì vl yà ngì we ya shvngø̀mré vsvng rì nø ngà mvgàme, lúnshø̀nge wa nø v́mlv́m aqlv́m gwálv́m vdá we lún lú ngà yv́ng kèní Kàngpè Yesu Kristu kaq svng nøt zømshì we, nøt lø̀m we, kv́m we, shanshér we, døngman tvrà, mòngkà tvrà kèní, muqlàng móngdàn tvrà kèní rv́lshì we luq lú ngì rvt Vkàng Yesuí dvsha tnò we íe. Jø̀ngjǿng nøt vwv́ngshì vsvng, nøt língshì vsvng mø̀í kèní nø Kàngpè Yesu nònggøp kèní pvyà nø duqlv́m íe wa kà shø̀ nòe. Wervt dèni nøngmaq kagǿ gø Gvray shanshér tvrà kèní màyvpshì dø mvcarshìlv́m dvzaqshàí yayv́ng tø̄n tiqkà shø̀ nò we nø nà nø vdá ré mvgàm ǿngàe èlv́nshì we dvshá dvré mvshám hoq èíe wae. Nemàn gø èíe wae. Góngcēr èí we nà mèsháshì, mèyv́ngshì a lòe. Nà góngcēr èí we bèlaq màdá èí we yalòng svng la mvyv́ngshì dø wv̄mshìlv́m rvt mùng we bèlaq nvng vne yv̄ngshìlv́m ne mvzácì gø èwv̄nshì ra wa nø dvsha tnòe. Vnvm rìé, Laodicea shvngø̀mré dø dèni la shvngø̀mré rvcv́ngcèrì gø íshà ma, bø̀ nìe ma, shanshér pvlàcè tvrà kèní vmà nìe ma, mø̀íni vdè góng vdè lvpat cúnshàì we taq Gvray pè nònggøp kèní pvyà nø duq nø gurkélv́m dø kàngélv́m dø íshàe ma, vdè lvpat svng rvtø̀ vrv̀m ni vrv̀m mòngkà paqzí kèní yv́ngshì ngūngshìlv́m wàí. Laodicea shvngø̀mré rì Kàngpè mèpvng cv̀n tvrà kèní vyvpshì rv́lshì we ínìgø, Kàngpè Yesuí shvngø̀mré angkàng pèí nø nøt màlíng kadvgvp gø shù ngò we íe. Vwv́ngshì ra lòng svng mvrøt nø cāò we íe. Shvngøt dvzit we íe. Wervt nøngmaq nø kagǿ íshà nìgø, Kàngpè Yesu shóngnøt svng vpǿ nø ang mvnø dvpǿ gv̀l nø nøt língshì ràe. Luka kàru 15 tut 11 kèní 20 vdóngø angpè chø̀m kèní zaqshøp rì røtshì nø vrúm wamà rvgaq gv̀msùng rì néshì dø dvbéò svngdár rì nvng dvchv̀ng nø dvpø̀ póng pvt dvbéshì bǿì rvkvt ang lvpat nø gvzá dvshà lú ngì. Tiqni taq angpè chø̀m svng vtv́ng nø shuqku taq v̀llv́m røtnímshìlv́m nvng nøt vwv́ngshìlv́m dvdvm maqnà nø nøt língshì yà ngì we nongtø̄m pè dø nøngmaq gø ni vrv̀m vléshàì mvrà rì kèní nøt zaq lòng gūr nø nøt língshì weí chutshú pè, chutnashú pè, shóngnøt angkàng pè Yesu Kristu svng vwv́ngshì rà ràe. Kàngpè Yesuí Dvtan 3 tut 19 taq ngà shóngshø̀ng dv́ngte svng nø ngàí ngv̄nò nø shvngøtnòe. Wervtnø nøt èlø̀m nø nàwv́ngshì ra wae. Zv̀n dvtut dvshatkà nø ngàí bv́ngkà yv́ng rip nø vkoq ngòe. Ngà kà táò nø bv́ngkà ètánang we kagǿ svng gø wegǿ yv́ng ngà gòng nø ang nvng tiqdø v́mshì nø wegǿ nø ngà nvng tiqdø v́maqlv́m íe wae. Shóngshø̀ng we vnvm vchvng rìé, Vkàngpè Yesu svng nà nøt mvcø̀n vdóng góng dèzá rò nìma, nà vdè ni lvpat shvngbe svng Vkàngpè Yesuí øp dèzv́rshì nìma, akvt ni nøngmaq nø Vkàngpè Yesu Kristu kaq svng vdè nøt kèní vtoshìlv́m waí, Vkàng Yesu svng vtoshì nø vdè nøt mvcø̀n vdóngø koqkv́m wáshì dvzá rì gǿ nø jòrá mì we vsvng íe. Nøngmaq gø ang nvng tiqdø koqkv́m rúngtv̀ng taq rúnglv́m vmíng vkv́ng lún lú ngìe wa we svng dèni Gvray shanshér mòngkàí, shanshér pvlàcèí shvngøt dvzit we íe. Wervtnø vnvm vchvng rì kagǿ gø Gvray mòngkà taq rip nø vcv́n dvzaqshàí wa nø dvshat we yayv́ng na ròe. Gvray mòngsø̀l lòng laq lú ni pà mvrà.